Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa kei kemuni ragone ena ikalima ni macawa ni parokaramu na Noda iLavo Musuki ka saravi ena lololo. Da vakavinavinaka ena veivakarautaki kei na veivuke ni otela totoka oqo na Grand Pacific Hotel ka keirau baci mai veitokani yani kina kei na noqu itokani dredre mai na Tabacakacaka ni iLavo Musuki. Matai, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka. Au vakabula saka tiko yani vei kemuni na dau veitokoni ni vakamuria tiko mai na noda parokaramu vinaka oqo. Au vakabauta ni sa vakavotukana tiko, levu na veitalanoa da veitalanoa tiko oqo. Sa da raica tiko ni ra sa lako tiko yani vakaiyauyau na lewe ni vanua me ra sa lai vakatataro sara tiko ga ena vuku ni nodra tuvatuva ni parokaramu daru sa wasea oti tiko mai. Ka ni marau sara tiko kina, da raica sara tiko ni sega wale ga ni ra rogoca, era sa cavu kalawa sara ga yani me ra gole yani lai vakatataro ena vuku ni se bera ni nodra vakacegu se na nodra kena ivale. Ia, vakabula tiko yani ka vakavinavinakataki tiko kina na parokaramu vinaka oqo, Noda iLololo, ena Noda iLavo Musuki, me rawa tiko kina ni da veisemati tiko kina ka da veitalanoataka tiko kina na veika soti ena rawa ni vukea kina me vakalevutaka tu na nodra ilololo ena veisiga ni mataka. Ena nodaru veitalanoa ena vica na macawa sa oti, ni raici tiko kina na vakanananu ni nomu taukena e dua na vale. Qai raici ni da sa tiko ena dua na vale da vakatoka ni noda, ena rawa ni wananavu ka moce koya tale ga kina na noda qaravi ira na luveda ena vuku ni veika vakavuli. Au vakadinadinataka na tikina oya. Era kila na gone, qo na noqu vale, e volia o noqu ta vata kei noqu na. Era makutu na vuli, era makutu me ra rawata na ka me sivita vakalailai na veika e rawata vei ira na tamadra kei na tinadra. E dua na bolebole levu tale ga vei ira na gone. Ni sa taukena e dua na vale o ta kei na, era sa raici ira na vatagedegede sa yacova o ta kei na. Vei ira, e sa na vakasucuma ga vei ira na vakavuvuli ni taukena se ra rawati ira vakai ira. Ke sa rawata o ta kei na, dua na ibolebole na qai dau solia vei ira na gone. Sa i koya, o yau meu na sivi ta kei na, na ka rau sa rawata. Nodrau veisaumi kina ka, o yau meu na sivita. Koya sa qai dau rawarawa kina na veitalanoa ni na rawati ira vakai ira. Vakayagataka na vuli me ivurevure se katuba se koya oqo na ki ni valuti ni bula dravudravua. Ia na veitalanoa kece oqo ena vakatau sara tu ga ena nomu kila o iko na cava na nomu need se cava nomu want. Eda vulica kece oqo na kena rarama. Da sa kila tu na cava na noda need, na cava na noda. Da sa kila tu na cava na want, na ka ena rawa ni da bula, da sega ni gadreva, eda rawa ni bula kina, kei na vakasama ni need, sa i koya na veika meu na taukena, meu na rawa ni bula kina. E qai tu na kena vakanananu. Na kece oqo, ni tou rai lesuva tale kina na veiprogram daru sa tekivuna tiko mai, eratou veisemati tiko mai. Ni o plan, na cava dina ni o sa tuvatuva ka, se yacana tiko na planning for your future, plan taka tiko mai na ka. Qo sa qai yaco mai qo, na kena vakavotukana. Sa rawa na noqu vision, sa rawa ni dua na noqu vale, sa rawa ni o sa tuvana. Sa qai cava soti na ka e dau vakavuna me tatao ni noqu semati au me vakalevutaki na noqu lololo. Dua vei ira oqo na noda sa sega sara ga ni kila na cava na bibi ni need, na cava na bibi ni want. Vuqa na gauna, keda sa raica tu, keitou sa dau raica tale tu ga na veisau se dua yacana tu ga na behavior change. Sa levu na gauna eda sa vakatotogani keda tu ga meda vakalevutaka tu na noda want. Levu na ka da lai vakayagataka tu kina. Ia ni o sa na raica tiko ya, ena ka bibi mo na kila tiko na kedrau duidui qo. Ni o sa kila na kedrau duidui qo, kevaka o sa na via vakalevutaka nomu want, sa na qai kilai iko, kevaka au vakayagataka tiko noqu want, ke au lai goleva tiko eso na ka qo sega ni dodonu mo, kevaka au vakaogai au tiko eso na soqo, au na ga, ena vukei au meu na rawata na ni taukena e dua noqu vale. Ena vukei au me na vukea na nodratou vuli na luvequ. Ena vukei au meu na dolava e dua na ka. Baleta vuqa na gauna, na noda iyau, noda ilololo, e sa vakayagataki tu ga, vakauasivi ena noda want. Ia ni ko na raica lesu tale na veitalanoa tou vakamuria tiko mai, eda rai lesuva tale kina. Qo e rua na ka bibi meda dodonu meda na raica vakayalomatua. Na cava na nomu want, na cava na nomu need. Kevaka sa levu tiko na nomu want, sa na qai lesuvi iko yani na taro, na taro tarava tale yani. Kevaka au sa soli tiko noqu soli, au solia tiko ena noqu oga qo, ena yaco mai dua na ka, ni o keda na taukei liu, me keda sa dua na, da susugi mai na lotu, na vanua, na loloma. E vinaka ya. E sega ni keitou, na veitalanoa e vinaka. Ia mo na kila tiko na vanua cava mo na veiwasei kina, se o vidavida tiko nomu iyau me na sotava. Ka me na vakasucuma vei iko na yalomatua mo na kaya e sega ena gauna e dodonu mo kaya kina e sega. Baleta niu na solia oqo, keu sa solia e dua na wase ni noqu lololo me ratou na gole kina ena dua na soqo oqo, e sa na vakavuna sara ga na kena vakalailaitaki na gauna kei na ilavo e dodonu me gole vua na noqu vale. Sa na vakavuna kina na noqu, na nodratou vuli na gone, e sa na mai seva kina. Baleta gona niu sega ni rawa ni vakasega, kau solia na iyau ena kena ka, e sa mai leqa kina o ratou. Ena lesuva tale kina na nomu vision board. Ena lesuva kina na cava mo na cakava mo na rawata me vakavotukana. Na veitalanoa, na veitalanoa oqo, na kena sagai tiko ga me tarai cake, me vakavotukana na noda tatadra, a da tatadrataka vakamatavuvale ena vision board. Ena rawa. Ia, mo na kila ga na cava na nomu need, na cava na nomu want. I vei e bibi vei au, kevaka au na solia oqo, e kena yaga ena rawa ni vukei au, se na sega. Baleta na tara ni noda vale, se nodratou vuli na gone, ena sa na yaco ni dua na leqa se dua na ka, eratou na sega ni dua na lai kerekere tale mai vei dua. Se o na lai kerea, me dua na noqu se ni vale. Ena dredre sara ni na soli mai. Rawarawa ni da solia ni dua na ka, dredre ni lesu mai vei keda. E vakasucuma ga, e kauta lesu tiko ga na rarama. E veivakayadrati, na veitalanoa oqo, e veivakayadrati keda ga. Me da kila tiko na bibi ni cava na need, na da want, ka semata kei na nomu vision board me na vakavotukana. Wasea na need and want, mo qai kila na cei e bibi, o cei sega ni bibi, o sa qai davo dei kina nomu tubutubu. Da vakavinavinaka ena vuku ni nomuni vakamatatataka na tikina oya ena noda veiqaravi, noda vula ni veiwekani. Na iTaukei, dau dredre dina tiko vei keda na noda wasea na cava e bibi, na cava eda rawa ni biuta, se me da vakatikitikitaka me baleta na noda vuvale. Ia na macawa oqo ni raici tiko na noda sasaga ni vuli ka sega ni yalani ga vei ira na luveda, vei keda tale ga na cakacaka tiko ena gauna oqo. So vei keda se yalani tiko ga ena koronivuli, ena secondary school, ia da dau qai gadreva tu eso tale na veika vakavuli ena noda sa cakacaka tiko na taba ni yabaki vakaoqo, Mata, e? Dina sara, Omi, na veitalanoa oqo me vaka na rarama ni vuli ko dau wasea tu. Ni o sa, ni tauyavu e dua na matavuvale, sa yaco e dua na vakatagedegede, sa rawa na vale. Ia na katuba kece ni bula dravudravua sa i koya ga na vuli. Era dau tukuna tu na kena dau, na ki taucoko ni valuti ni bula dravudravua sa i koya me dua e vuli vinaka. Vakavinaka kina na tabacakacaka lavo musuki e solia tu na veivuke oqo ni dua e gadreva na vuli. Vuli torocake ena rawa ni veivuke kina na tabacakacaka lavo musuki. Dua na kena iwasewase, ke dua e veigadreva na vuli torocake, e Viti se vanua tani, ena rawa ni veivuke na tabacakacaka lavo musuki me sauma na nona curucuru ni vuli. Kena karua, na tabacakacaka lavo musuki ena rawa tale ga ni veivuke ena nona saumi e dua na nona accommodation se vale e dua, tabu saka yani. Vakabibi da veitalanoa oqo, e dau raica vakalevu o ira na qaravi tavi vakavanua tu mai na koro, na veivanua, e. Era sega ni cakacaka tudei, era dau qarava tu na nodra itavi, na veisiko keitou dau gole kina, o ira e dua ga na kena, dua me ra qaravi na nodra itavi, qaravi tavi vakavanua, kena karua na matavuvale. Vakauasivi ni sa tiko na matavuvale, na vuli. Era sa kila rawa tiko ira na katuba ni valuti ni bula dravudravua na vuli. Ia vei ira na tiko mai na koro, era qaravi tavi vakavanua, ena rawa tale ga ni ra sa vakauta mai na luvedra ina koro tauni, i Suva se na vanua tiko kina na vuli torocake, e rawa tale ga ni sauma nodra FNPF me lai tiko ena vanua vakarautaki me ra vuli tiko kina se na accommodation. Ia ena vakatau tale tiko ga mai na nodra tuvatuva ka, ka ra maroroi lavo. Ni da toka na qaravi tavi vaka na koro, qaravi tavi vakavanua, dua e yacana tu ya, ni o sa cakava tu na nomu solesolevaki, nanuma tiko ni o teitei tiko, mo teivaka tale tiko ga e dua na yasa ni qele, se dua nomu plot, qo me nona kena vuli na luvequ. Ni matua ga mai vaqo, o sa kila tu na vanua e veigole kina, o vidavidai. Dau raica tu na kena cakacaka, Omi, ni ra sa teitei vaki tu na kena cakacaka na gauna oqo, keitou dau raica tu. Ra sa teitei vaki tu ga ni gauna ga matua kina na cavu, se gauna ga liu mai kina na dua na soqo, na cavu, so tiko gole mai, a lako na soqo. Beta gauna ni sega tiko na ituvatuva, sega tiko na nona vision, sega ni kila o koya na cava na nona need and want, qai vakauasivi ni sa sega kece tu ya, ka ga sa na yaco ya. O na buno tu ga mai na nomu tekitekivu, o na buno tu ga, o na buno tu ga me yacova sara na oti na nomu teitei. Ia ke o veisautaka, ke sa yacova na rarama ni veitalanoa oqo, veisautaka na noda walewale ni teitei. Ni o sa teitei vaki tu, o biuta e dua na yasana oqo, e na yasana beka oqo, oqo sa na neitou kana, na kena matavuvale. Yasana beka oqo, oqo na noqu kena lotu. Yasana beka oqo, oqo na kena vanua. Yasana beka oqo, oqo na noqu motoka. Yasana oqo neitou gade vakamatavuvale ina otela se dua. Ina noqu yasana oqo, oqo na nodratou kena vuli na FNPF. Me maroroi na noqu lavo musuki oqo. Baleta ke o sa tei yaqona kece tu na veivanua kece oqo, ni na matua kece, ena cavu taucoko. Ke o tei dalo na ni qele o tei tu, ena cavu taucoko dua na gauna. Ia ke na cavu taucoko dua na gauna, ni o cavucavu mai na vanua kina, o sa vidavida, o sa wasea tu. Na vanua oqo koya na kena matavuvale, ena lako na matavuvale. Ni lako mai dua na oga ni lotu, oqo na vanua ga o na kana mai kina o cavuta. Yaco mai na oga ni lotu, ni vanua, oqo na vanua. Yaco mai oqo, maroroi tu oqo na neitou gole vagade na vanua, sara vanua se cava o na gole. Ni cavu kece mai oqo, oqo ena vagolei vakadodonu ina nodratou FNPF. Ni o sa wasea rawa ya, e sa na qai rawa ni o biuta maroroi nona lololo se nona FNPF. Sa na qai rawa ni o vakatuburi tu kina me yacova nona vuli. Gole mai Suva, qaravi tavi vakavuli, toka ga mai na koro, sega tale ni tiko vakararavi vei ira na veiwekani e Suva. Sa rawa sara ga ni sauma ga nona vuli, lai vuli tu, saumi tu na vanua e tiko, saumi nona vuli, saumi tale tu na vanua e lai maroroi tu kina se nona accommodation. Kena katolu, sa vakatoka na kena saumi na accommodation, e solia tale na tabacakacaka lavo musuki ko na ivola. Solia tale na veivuke, ni veivuke ni vuli. E rawa tu ni tauri vuli tu, sega tale ni vakaogai iko, iko na itubutubu, mo lai vaqara tiko mai na kena ilavo. Ni sa matua ga, o sa biuta taucoko tu ga kina, lako toka ga. Na gauna ga o sa lai vinakata kina, noqu kena vuli, nona sau ni curucuru, nona sau ni accommodation, nona sau ni vola. Qai kena matalia oqo ni sa tu na buturara ni livaliva. Sa so dolava tale na FNPF oqo, na kere veivuke ni laptop. Ke qai vakatoka ya na nona ka, e sa taucoko sara tu ga na nona bula e dua e gole mai Suva. Vuli na koro taoni, i Suva i Viti, e rawa tale ga kevaka e levu na nona maroroi lavo. Ke tu vua e dua na gauna ke sa rawa ni gole i yasana dua, i vanua tani i valagi, e rawa tale ga ni sauma na FNPF na nona vuli. Koya na bibi, ko tou veitalanoa tiko na vica na nodatou veitalanoa oqo, ni o tuvana mai na nomu ituvatuva, me sa dua nomu ituvatuva, yaco mai na nomu goals, mo sa kila na nomu goal, na cava mo na achieve-taka. Sa qai ladeva yani na cava na nomu vision, mo na ka o sa dau veitalanoataka vakamatavuvale. Sa tiko i loma na vale, sa tiko i loma na vuli. Sa qai vakavotukana mai kina oqo na nomu teitei vake sara ga, nomu maroroi na lavo. Sega ni veitalanoa, me da veitalanoa, o rawata ga oqo o biuta ke. Sega, o cakacakataka sara ga ena dela ni ka o toka kina. Na qele, na vakayagataki ni qele, o sa wasea sara toka. Qo na qele, se qo na plot, se qo na vanua, ni matua noqu dalo, noqu qe, qo na cava e tei vei qo, e gole sara ga vakadodonu noqu FNPF. Ea sa na qai matataki. Ni na gole mai dua na soqo vaqo, ni na veitatara mai na qele sa na coqai iko tiko. E ni na tara qo, sa na sega ni vakavotukana na neitou qele, na neitou motoka. Ni na tara qo, ina kina qo, sa na qai vakasucu mai vei iko, sa na, vei iko, sa na tara ni o tukuna kina ni vosota sara. Sa na sega ni rawa beti sa tiko na ituvatuva ni noqu teitei ina noqu matavuvale. Au a marautaka na nomuni a vidavida na kena wasewasei vaka oya. Baleta rawa ni veivuke vei ira na sarava tiko mai na nodaru veitalanoa, ka rawa tale ga ni vukei ira ena nodra tuvalaka e dua na ituvatuva vaka oya, me vakarawarawataka kina vei ira na veika era tatadrataka tu me rawa ni vakavotukana. Ena italanoa ena vu ni neirau veiwasei tiko ena siga nikua, ena vu ni kena raici tiko na itukutuku oqo e rawa ni vakavotukanataki ena noda vosota kei na noda gugumatua. Da vakavinavinaka ena veiwasei, ka da vakavinavinaka tale ga ena nodra talanoa kei na nodra ivakadinadina na veiwekani ka ra sa cauraka tiko na veika era lako curuma vakauasivi ena rawa ni veivuke tale ga vei keda me vaka na keda da vakarogoca ena bogi nikua. Na tamata ni lavo musuki o koya e solia tale ga na veivuke me baleta na vuli. Na mataka e dua na yavu ni tarai lava mai na tamata ni lavo musuki ena tabana ni vuli. Tabana ni vuli na FNPF o koya e dolava tu na veivuke vei ira na Form 7 lako cake, ena kena saumi na tuition fees kei na vuli torocake. Sa qai oti tale ga oqo na neitou veivuke ena kena dola na laptop. Sa da kila vakavinaka o keda na vuli na gauna oqo, na mona livaliva sa vagataki vakalevu, koya na nodra gagadre na memba, era gagadre mai ni levu era na luvedra sa vagataka na laptop, koya ko keitou dolava kina na veivuke oqo vei ira na memba, me rawa ni ra volia e dua nodra laptop vei ira na vuli torocake. Form 7 lako cake. Sega tale ga ya, ena vakasama vata ga ni kena sa sau levu na vuli na gauna oqo, keitou a tavoca kina e dua na veivuke me sa ra vakatarai kina vei ira na gone. A gauna a tevu kina oqo, a tevu mai na yabaki 6. Gauna e dua na gone sa yabaki 6 kina, tautauvata ni kalasi 1, sa rawa ni lai dolava e dua na nona account. Ia se qai vica ga na vula sa oti oqo, keitou sa veisautaka na lawa ya, gauna oqo, iko sa rawa ni dolava e dua na nomu account na gauna ga e sa sucu kina e dua na luvemuni. Kena bale, a dua na itukutuku ni matanidavui vei keda, vei kemuni na itubutubu. Kevaka e dua na loloma vinaka, vinakata mo lolomataka vei ira na luvemuni, ka vavarautaki ira ga, ka vakavulici ira tale ga ena mamaroi ka. Au na veivakauqeti vei kemuni, na gauna ga sa sucu kina e dua na luvemuni, ni dolava sara e dua na nona account ena FNPF. Me qai vakasamataka ya, na gauna ga e sucu kina, lai tevu ena yabaki 6, qai lai yabaki, sa yacova ena yabaki vuli torocake, sa rawa ni sauma ga vakataki koya o koya na nona icurucuru, baleta na ka e vakatokai na compound interest, ena tubu, ena tubu. Na yavu tu ni vakacuru ilavo ena FNPF e tolu ga na ka ena vakavuna na kena levu na noda tubu. Matai, na balavu ni gauna eda biuta kina. Na kena ikarua, na levu ni ilavo eda biuta kina se na principal, na term, na gauna balavu ena tiko kina. Kena ikatolu, na tubu e sauma na FNPF, na interest ena declare-taka ena veiyabaki. Kena ibalebale, vei kemuni na se qai vakasucu gone vou, se ra qai tadu vou mai na nomuni vulagi vou, au sa noqu kerekere vei kemuni, da kila vinaka na dau ni tubutubu kei na dau ni veisusu, na sau levu ni vuli torocake na gauna oqo. Ena vakasama vata ga na kena vakarautaki vakabalavu mai ya, baleta kevaka ni solia tiko e 10 na dola, 20 na dola, dua na veisaumi, dua na macawa ni veisaumi. Na ilavo ya, ni mai na yabaki ya, na gauna sa qai sucu kina me yacova ena gauna sa lai yabaki na vuli torocake. Sa dodonu me tubu o koya e dua na ivakatagedegede me rawa mada ga ni veivuke. Ke qai sega ni via lai tosoya na nona vuli, io, sa iko mada ga o sa lolomataka vua e dua na ilavo me tauyavutaki koya kina ena nona tadola vei ena nona bula, ena nona tuvatuva ka yani ena veisiga ni mataka. Sega wale ga ya, na gone yani raica tiko na tubu, tautauvata na tubu. Sega ni wasei na tubu, tubu ena saumi vei keda na qase, ena saumi tale ga vei ira na luveda. Ena sega tale ga ni tarai, me rawa ni lai tarai mai na ilavo ya, yacova sara ena gauna sa ra lai yacova kina na yabaki ni nodra vuli torocake se na yabaki 18. Kena ibalebale au na veivakauqeti vei keda. Da vakayagataka na sa dola oqo vei keda na gaunisala oqo, meda mamaroi ilavo kina. Me sa dua meda tovolea, meda sa susuga cake e dua na itabatamata, meda vakarautaki ira kina veisiga ni mataka. Kila levu vei keda oqo, a ra sega ni vakarautaki keda na noda itubutubu, sa ra sega ni biuta vei keda e dua na ka, da qai mai tauyavu ga vakataki keda. Io, keda na gauna oqo me sa da na veisautaka na noda rai. Sa dua na ka meda ra tauyavutaki ira kina na luveda. Me na gauna ra qai lai yacova kina na yabaki ya, sa ra sauma mada ga vakataki ira na nodra icurucuru. Ke sega, sa dua na ilavo vinaka sa tekivutaki ira me ra tekivutaki, tadola vei na nodra bula vakacakacaka me ra tuvatuvaka kina. E rawa tale ga na veivuke ni vuli e dola tu, rawa ni o na sega wale ga ni vuli torocake i Viti, e dola tale ga ena vuli torocake mai valagi. Da vakavinavinaka ena veiwasei totoka oya, ni da raica tiko na vakanananu e toka mai Dakuna. E rawa sara ga ni vakavure vei keda e dua na vakasama meda sa cakacaka vakagugumatua. Kevaka e se vakamalua tiko na gauna oqo, vakatotolotaki vakalailai. Ena nodaru bera ni cava na bogi nikua, matai, au kila ni tiko e dua na ka ni na veiwasei ena vuku ni nodaru veitalanoa ena vuku ni vuli. Ka bibi beka ga na vuli meda, da na kilakila tiko kina na itubutubu, na dau ni veisusu. Sa ka ga ke dau veitalanoataki tu mai liu, sa i koya ga oqo na katuba se i ki ena valuti ni bula dravudravua. Ni sa rawa na vuli vinaka, rawa na cakacaka, rawa mai kina na nona veisaumi, rawa ni tomani tale na nona musumusu na tabacakacaka musuki. Rawa tale ga ni vukea cake na veika da sa rawata tu na matavuvale duadua. Vakauasivi, ko na ka keitou veitalanoataka tiko se keitou dau cauraka tiko mai, na ituvatuva e dua na ka bibi me na tiko. Tuvatuva me kua ni tiko ga vei iko. Ituvatuva mo na wasea vei ira na matavuvale me rawa ni ra tuvatuva ka tale ga, era vavarau tale tu ga me na kena vakayacori sara na ituvatuva ra biuta tu na nodra vision board. Koya na rarama ni veitalanoa nikua, na bogi nikua, sa koya sara ga ya na noda vakavavarautaki keda me vakavotukanataki na noda vuli se vale e tiko ena noda vision board. Au vakavinavinaka ena tikina ni vakaraitaka ka vakanuinui tale tu ga vei keda na sarava ka rogoca tiko mai na veitalanoa oqo, ni rawa ni veisautaka vakalailai na noda rai ena vuku ni veika eda tuvatuva ka kina ena veisiga ni mataka, vakauasivi na vuli vei ira na luveda, me se tekivu sara ga yani ena noda veitalanoa ena porokaramu oqo. Keirau sa na mai cava eke na veiwekani, Mataiasi Daulako mai na tabacakacaka ni Lavo Musuki. Ia na nomuni dauniveiqaravi, Naomi Pareti. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata, ni vakacegu vinaka.